Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн алвна церглт региона әмтнд күцц кевәр өлг-эдин алв өгтн гисн эрлһ кеҗәнә. Алв өгх цаг бар сарин 1-лә чилсмн. Бар сарин 2-ас авн өгәд уга алвнд өдр болһн ял унхмн. Эн учрар өгх алвна кемҗән өсхмн. Өлг-эдин алвна таңһчин негдсн хазна бүрдлһнд ик орм эзлнә. Алвниг банкин әңгд, Әрәсән ФНС-ин сайтд эврә кабинеттән өгч болҗана. Дәкәд болхла, поштын залдар эс гиҗ бәәрн администрацин кассар алвна мөңгән бас илгәҗ болна. Кемр алв өгх күн эврә дурар даалһвран эс күцәхлә, алвна органмуд өриг йос күцәҗ авх керг эклҗ чадҗана. Эн дунд зарһар өлг-эдин авх күцәгч производств секҗ, тер дунд банкт бәәх мөңгиг авч, җалвас өлг-эд бәрҗ, эс гиҗ һазадын орнд одх арһ зогсаҗ чадҗана. Кемр йосар алвиг некҗ авхла, күн немр һару һарһна. Зарһд керг хәләхин төлә шаңһа алв, зарһин приставмудын церглтд бас күцәгч мөңг орулҗ өгх кергтә болҗана. Давсн хонгин эргцд Хальмг Таңһчд 16 күн ковид-19 гемәр гемнв. 18 күн эдгәд больницас һарв. Эн гем олн дунд эклсн цагас авн 712 күн өңгрв. Өдгә цагт 232 күн инфекционн больницар кевтнә. 15 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харлцсн 1001 күн бәәнә. Хальмг Таңһчин бәәрн күн хойрдад бөөртән операц келгүлв. Урднь бөөртнь ил арһар кесн операцин хөөн махмудтнь сөрв үлдсн билә. Болв залу күүнә бөөртнь шинәс чолун хурсн болҗ һарв. Дарани давтад кеҗәх операц амр биш болхиг эмчнр темдглсмн. Венск урологическ академин профессор Денис Мазуренко хальмг урологмудла хамдан нефролипотакси кесмн. Талданар келхлә, бөөрт бәәсн чолуг лазер олзлҗ үүрмүлсмн. Жемчуевин нертә таңһчин больницин урологическ әңгин һардач Валерий Саранговин келсәр, өдгә цагт операц келгүлсн күүнә бәәдл сән. Хальмгт давулсн хойр хонгин эргцд Денис Мазуренко тавн күүнд операц кев. Яшкулин района РМО-н ахлач Утта селәнд бәәх «Иньгллт» нерәдлһтә бичкдүдин садикт одв. Бичкдүдин учрежденин һардврла хамдан сурһулин болн сурһмҗин йовудт нерәдгдсн сурврмуд хәләв. Тер дунд хот-хоолар тетклһнә болн өөрдҗ йовх Шин җил тосхлһна байр давулһна сурврмуд босхгдв. Түүмрәс саглулһна болн санитарн-профилактическ некврмүд күцәлһнд бас оньг тусхагдв. Сад эн җил региона 3 җил күрәд уга бичкдүдин сурһмҗд таал тогтаҗ, күүкд улсин көдлмшт дөң болх төсвәр тосхгдсмн. Бичкдүдин садикт бичкдүдин делгрлтин болн цаган сәәнәр давулхин төлә цуг таал бәәнә: унтдг болн наадг өрәс, көгҗмин зал, хот кедг, кир уһадг бәәрн болн мөр үздг һазр. Садикин һардач Ольга Ломакина келсәр, өдгә цагт бичкдүдин эврә сурһмҗлачнртан хамдан Шин җил тосх байрт белдвр кеҗәнә. Ирх долан хонгин сарң өдр Хальмгт «Элст — иргчин балһсн» нерәдлһтә һурвдгч техническ үүдәлтин болн робототехникин фестиваль давхмн. Фестиваль шин технологин, робототехникин болн конструирования халхар бичкдүдин техническ үүдәлт делгрүлхин төлә давулгдҗана. Марһанд 1-гч классас авн 11-гч класс күртл сурчах сурһульчнр дөрвн янзар: һарар кесн кегдлмүдин, робототехническ төсвсин, Scratch креативн зуралһна олимпиадин, фестивалин сән гисн темдг күцәх 3D моделирования янзар давҗана. Тогтсн му эпидемиологическ бәәдләс иштә фестиваль дистанционн арһар давхмн. Орлцачнр 5 минут кемҗәтә төсв харсчах видеоролик белдх зөвтә. Эрлһиг 2021-гч җилин бар сарин 18 күртл эврә туск тоотан бичҗ илгәх кергтә. Хальмгин оютнр «2021-гч җилин оютн» келн-улсин мөрән ашт һарв. Цуг орн-нутгин 75 регионмудас 8 миңһн үлү баһчуд эрлһс орулсмн. Эн җил сурчах әмтн дунд «Җилин олна үүлдәч», «Җилин интеллект» болн «Җилин үүдәлтә түүрвәч» янз олниг соньмсулв гиҗ бүрдәһәчнр темдглҗәнә. «Һазадын орна оютн» янзар Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин гуманитарн факультетин оютн Наталья Андреева дииләчин нернә төлә сөрлцхмн. «Җилин олна үүлдәч» янзар таңһчас Цаһан Васяркиева орлцхмн. Келн-улсин мөрән марһан бар сарин 20-лә төгсхмн. Цуг зураг онлайн форматар үзҗ болҗана. Оютнрин марһаг «Әрәсә — эв-арһин орн-нутг» флагманск платформ бүрдәҗәнә. Давсн җил «2020-гч җилин интеллект» янзар Хальмг ик сурһулин оютн Бадма Давунов диилвр бәрсн билә. Ик Буурла селәнә «Байрт» бичкдүдин садикт ясврин көдлмш төгсв. Учрежденин багмудын болн унтх өрәст ясвр кегдв. Һурвн багмудт терз сольгдв. Хот кедг бәәрнд бас ясвр давв. Энд болн ясельн багд үүдн сольгдв. Дәкәд болхла, эргндк һазр ясрулһна болн ноһан урһмл тәрлһнә ик көдлмш бас күцәгдв. Мана района бюджетин мөңгәр мана садт шинрүллһнә көдлмш кегдлә. Тер дунд һурвн бичкдүдин хорасмудт терзмүд болн үүдд сольгдла. Өдгә цагт бичкдүдин садикт материальн-техническ халхар күцц теткгдв. Эн өдрмүдт нааран 1,5 җиләс авн 6 нас күрсн 98 бичкдүд ирнә. Энд көдлҗәх 29 күүнәс 11-нь багшнр. Карантин тогтсн цагла дежурн багмуд көдлнә. Баг болһнд аһар цеврлгднә. Шахл уга цогцин халу кемҗәлдг тоотс бәәнә. Цуг санитарн-эпидемиологическ неквр бәрхин төлә кергтә керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.